Nyi be sing nawang, kapah-kapah pesu, makelo di Jawa sing ada. Hah? Ye, orang anu itu nih kejadian itu. Oh, niki, kejadian apa tuh? Niki ada yang sesuhunan. Ada kejadian. Yang biasa beli nasi tuh di pempatan, nawang? Di pempatan daun-daun itu. Ada daun-daun itu. Cuman, Padahal pidan yang meli nasi, kamu ngaba piringe langsung maan. Subuh lantas gitu. Jadi meleno. Meleno. Meleno, iya. Rame maseluk. Maseluk rame. Oh, sing ngidang, aduh, meme dewa ratu, biasane sing perlu ngantre. Oh, lain. Ada daun tuh. Yang masih makelo san ngantre buah pada di nasi, pas makelo ngantre. Nah, iya, nah, jangan ini benar itu. Aneh, Rai, aneh. Di warung di pempat, itu orangnya. Berarti. Tuh dagang nasi, ya. Ya. Iya. Nyi sing nepuk yo mai tangkil ke pesraman. Kan? Ye, meme ngemang pengelantih, pengelaris. Uh, banyak warungne rame. Meriki nunas penglaris. Bener, meme ngadep sarwone kedo-kedo dini. Oke. Jantos dumun. Wenten malih siki di Banjarwangi ane daun-daun tuh, daun-daun, dajan-dajan, yang menurut tiang. Di malun balai banjar. Ah, di malun balai banjar PNS ada. Ah, men kengken? Iya, kok sadane. Hah? Adi nyak tunduk ajak kurenane, nah. Oh, aja, Rai. Oh. Adi tunduk ajak kurenan. Tunduk ajak kurenan. Oh. Kamu rene nah. Padahal pidan, wih, jejak, oh, meh, tapi jadi pidan ae galak sana. Oh. Jadi jak sing. Oh. Pak. Cuma kene baju pantai jak. Jak nyak jadi sing nyak. Oh, nyak baju mantai yo. Nyi sing nawang. Hah? Mai tangkil ke pesraman masih do. Meriki tangkil ke pesraman. Meme ngemang penangkep pengeger banyak tunduk kurenan negen ane luh. Oke. Meme ngemang penangkep. Aduh, ngicat. Benar. Berarti saya jatuh tunggu apa keguran. Bahaya. Bet saya ada. Iya, orang yang aduh. Tuh, nyai. Eh, Rai, hah? Jamin sik man. Sira nih kok. Mara kejadian i telun. Telun. Nawang ya, Lek. Tetangga yang. Ya, iya, Lek. Oh. Ane metato merajah. Oh, ane liu tatone di jalan lakone. Men kengken ya, Lek? Aduh, ada saya putihne gadang konyang. Lo metato gadang. I telun dia tabrak motor. Tabrak poso. Ah, tabrak, aduh, meme ratu, motor gedena posone. Man. Sing mapa, sing mati-mati polone. Weh, di kedo di bagat tak banyak hidup tuh. Eh, bo nyi sebilang nak teko nyi sing rungu. Iya, Lek, ane metato bak di awakne. Ah, iya, di nene, di nene. Nene, di nene. Meme ngemang kekebalan, kaden nyi tato-tato ngawang-ngawang tuh. Men kengken? Iya, di tengah tato misi rerajahan. Aduh, Ijen. Adi raso tomplok poso, serempet kapal terbang, kapale bisa pecok. Aduh, aduh. Gitu sakti memenya di. Keto, kabin awak ratu sakti. Oh. Tapi di asal ya lek nengke paum panyarim subuh ya lek men nengke siap panyarim kerja. Siap. Oh. Itu ada pemuda minum-minum rame ya lek nengke siap punya. Siapa yang? Nih, ngemang tuh nyen panginawan. Oh, yang dagang laes Atu Ijen. Malih siki enten suami-suami takut istri. Atu Ijen. Nah. Begitu busan iya le Atu Ijen. Jantos ke dumun. Men kengken? Wenten malih siki tiang mireng orti. Kengken tuh? Wenten ane malih sakti daripada atu. Lebih sakti. Aja, pasti ane ngoyong di pojokan tuh. Oh, iya, ane sane bani nyaman pada kau isi. Nah, sane. Sakti, sakti, sakti. Ya, nadu ngidang nyulap nyuhul dadi pungsel. Ya, itu nak ngidang. Engken maksudnya nyulap? Kan pada di nyuhul. Nyuhul. Ah. Ben ngerasa dadi pungsel ya. Begitu nyudur bisa meglebok ulung. Dadi pungsel langsung. Sing nak doh yo kan ulung. Di perguruan di jodoh ada kéto. Sing perguruan. Sing perguruan. Eh, ada Eh, sakti menguing. Di tegalan rumahnya di pojokan to di dajan-dajan nih. Nyén adané? Eh, aéng orang nyi yo. Adané Nyi Rimbit. Oh, oh, oh. Nak niko nih kangen kan dia. Nyi Rimbit. Ah, ada lakuran itu. Sila kuranan. Sakti menguing. Ngoyong pedidi di tegal itu. Ada, ada. Ané dekil cuil tuh. Duh, kapan yo bisa ngelaran kesaktian kéto? Eh, aduh, mau bisa dadi lelasan, yo nak mau bisa dadi buayo. Eh, dingehan malu nyai. Bes kéné penampilan mémé mawibawa sarwa memutih. Nyén ada bani nyaman pada dini di pesraman? Aduh, memutih belum tentu putih yang. Katané bos selam, bos sekan selam. Nyi Rimbit adané. Nyi Rimbit. Dah macam-macam. Sakti menguing. Ada nih sakti dia, nah. Ibi saja jalan-jalan ngaba sanggah cucuk ya. Aba ka peken. Ada ka peken nak ujang? Ada ba. Mana ujang nak ngaba sanggah cucuk. Mai, mai, mai malu nyai. Nyi Rimbit tu sikit tu. Nyi Rimbit, Nyi Rimbit. Tuh. Wan dia namongan mangun. Posiran dia dapat dikelak. Men kéngkéng jani carané, sing gitu, Bi? Ya. Ya, yan mangkéné kanang wicara, ana wong memada-mada sira ramaya mémé maring pesraman. Yén kéné teh berita simpang siur ini di pesraman, eh, mangkin sapunapi, Ratu, ring kayuné? Ngéka daya ku kaya mangké. Oh, mai daya. Daya. Kéngkéng carané, Rai? Ya, ya, yang cenik lebihan daya dah dene dah. Mai nyai malu ajak dadua. Ané jani sing kéto. Hah? Mapan ada asan pesaing dini perguruan mémé ya. Hah? Yén to kal bang berkembang, nak mabelanja sun mémé sing ada. Oh, wanda saya wakti aduh. Apa kal angon ngajihin nyi ajak dadua? Dah. Eh, bahaya, Rai, ini, gini-gini bahaya, Rai. Iya, udah, iya, udah, ya saya yang udah, ya udah, udah gitu. Jani kéné. Ini. Mapan mémé sakti, sing gitu? Jani gaé gerubug jagat Kalidasa. Kéwala Nyi Rimbit misuna. Tiang sareng kalih misuna. Nah. Man tiang tan mau bakal napi-napi nyanan tiang jo. Ah, jadi kéngkéng carané, Rai? Jani nyai ajak dadua man tugas ngalih sarana angon pedaksinan katur ring Hyang Betari marawan teni kanang telenging pemaskaran. Rika tiang ka kayangan dalem. Rai, Rai. Napi sarana nika? Napi nika sarana? Alih nyi sarana, sing kéto? Hah? Angon katuran pedaksinan. Yén ada dini di Kalidasa, mara beling matuwuh 3 bulan. Pes-pes belingané tu pesuan. Angon pedaksinan katur ring Hyang Betari. Pes-pes ya. Sing gila gedé panakné. Ani nyi. Sing. Ané lén, ané lén. Beda mas pos gila. Oh, masak gedé aja. Mas, mas, mas. Siap, eh, sing ané balik. Nomor 2 ada, bin. Apa? Napi nika, napi nika? Aduh, jero mangku rikalaning matulangan teban wéda, jalanan upakara. Amah bolné jemak. Ih, dia nggak suka ibu. Wis, lepat kan bajrané kan. Nah, masa oh, ané mautama, banyak menék tingkat kawisésané. Paningi. Nak sedang ngantar bang odornya nah. Ikan ni mulut ketat. Eh, bin, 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 ané lén, ané lén. Ané lén, bin. Ané aluh, ané aluh, ané aluh. Rikalaning anu brahmana angucaraken wéda, angucaraken mantra, duh masih utama. Paningi, morbor prana sedang mawéda waé. Masih morbor. Tegora keplok di palanya. Ini anéh, kan guruné no. Atuh aja keplok tiang ke. Nak ngalih sarana. Ati ke wake, dur ayo. Aduh, yén sampun sakadi nika titah Ratu, diastun titiang jejeh, jejeh. Pamacina bakten titiang sarengan. Oh, paling binsik. Nah, ané paling utama pang énggal nyi dadi liak tingkat kelas 1. Pasti aluh nih, pasti aluh. Napi nika, Tu? Ada mangku dalang rikalaning ngeringgit. Paningi ngemot bolné. Sedang ngewayang. Sedang ngewayang. Tuh, ané mautama. Tapi timpuk tak penabuh, cang ini. Oh, yan penabuh. Hah? Pengeletoknya dini dong nyabatnya. Ati nyi ruwet sajan, kéngkén, nyi sanggup apa sing? Kéné, Rai, ajak sanggup-sanggup menyan. Daripada raga sing man, sing man gaji. Sanggup, Bang. Oh, sanggup. Tanggung jawab nah. Ih. Aku tanggung jawab. Ati nyi dadi teroris jantungan kéné. Aduh, pun ngantén dia, udah ngantén ngai-ngai kan jalan jogéd dia nya nah. Cutet, nyai ajak dadua mausaha. Éngkén ja ben pang sida ngaturan pedaksinan kelawan sira Hyang Betari. Pangawirug ikanang jagat Kalidasa luir kaya mangkin. Inggih Ratu, jengah titiang. Hah? Titiang ngiring titah Ratu. Pamacina bakten titiang sarengan paluiran. Yan samangkana antian lila ritual sira tuan tu amara masojan kuwi nganika. Bang kéto kada dadi siara. Yan samangkana lain aku ingkir. Inggih, inggih. Ataki-taki kowé nganika mapan dina. Dabdab mangkin, kan kénten. Inggih, restiti bakti titiang sareng kekalih, dumadak-dumadik memargi antar titah Ratu, titiang mayuda mrika. Aduh.